कुल प्रधानी के पैसा चूस ली गए, ना नाली बनवाया, ना चकरोट बनवाया, कुल लैट्रिन खाई गया। और का खवाई है? भैया, लैट्रिन ही पूरा खाई लिया तू प्रधान जी। अरे यार, लैट्रिन खा ले, लैट्रिन के पैसे। कहेन पक्की दारू, पक्का वोट। जब नशा उतर गया, खसक वोट। नाही अरे, खसका एक दिन जिन करे रहे। पानी बरसत जैसे मेघा उतरियाइ आवत है ना, वैसे तू सब उतरियाबे। एक से एक जने बन के उबे चोरवन की नाई आई है। हटाम घास क्या कहत हैं, इतना होई गई बे। एका कहे निराई ले, निराई किहिन धान लगाई देई। आ ये तो सावन लाग बाटे, यही में सारन का कहत हैं, सब बोल बम में जात हैं। हम साल बोल बम में जाए नहीं आई पावत है, कहीं किसान मनई किसानिन में रहि जाए कौन। भगवान के सब परगट कइ लेइहैं, भगवान सबके देइहैं, हमका कुछ देबे न करी। एक बार प्रधानी जीत गए रहे, अब गांव कौनो काम करे नाई यही, पता ना अबके ओटवा मिले कि नाय। चले अपने चेलवा लगे मंगलवा के देखी, वही बात व्यवहार है, वो पैसे वैसे दे। मंगल घर त बाटे नाहीं, खेते में आई लेकिन देखात नाहीं है, कैसे पूछी। काका, जय राम। जय राम भैया, भैया जय राम भाई। अरे काका, मंगल देखे है का कतौ? नाहीं रहेन तब भैया, वही खेतवा में गा होइहीं कतौ, वही चुआरत होइहीं बेहन सीहन। चला ठीक है, जाते देखी थी। हाँ हाँ, जा मिल। मंगल भाई बा, नमस्कार। जय राम, जय राम प्रधान जी। और बतावे, कैसे हैं प्रधान जी? बस जानता ही है, चुनाव माहौल चले वाला है। हाँ, चुनाव के माहौल तो आइ गे बाटे। अब हमका गांव में ओतना केहू जानत ना है, तोहन के सब जानत हैं। बात व्यवहार जैसे भाई रखते रही तो ऐसे सम्मान गांव करबे करी। लेकिन एक बात जानते नाहीं, काऊ? विपक्षी तो उसी उहौ लड़त बा। के हो? अरे सुशीलवा। अच्छा, जौन कहत रहा प्रधान जी कॉलोनिया देइ दिए, नाइ दिहे, उहइ है क्या? वही बते सार खिसियान बाटे, कहत बाटे, अब पिए ससुर कैसे जीत जाइहीं, बताई हैं। अरे यार मंगल, तोहरे रहत भी ओ जीत जाए। वो बात तो सही है, लेकिन प्रधान जी, अबकी तगड़ा खर्चा लागे। अरे जितना कहबे हो उतना खर्चा होई। हाँ, सुशीलवा के सार जीते के नाहीं न एका कौनो कीमत में। सुना भाई, आधा गाँव ओकरे ओरी है। हाँ। भाई अबे तो हमहू, देख, का करबे, देखत है, हम तो खेती में बारिश पोर्सन नाहीं पावत है, अब चलता ही देखा जाए, चला गौनम का कहत हैं, देखा ओका का कहत हैं, सुशीलवा के ज्यादा माहौल होई तो ओका कुछ ले दे के सारे बैठाई दे। बैठाइ दिहे जाए। चला, चला, कपड़ा पहन ले, चली आओ, चला, घर ओर देखावा। नहाए वहाए में समय लागे प्रधान जी, अब कुछ नहाई खाई तबे चली। हमरे न ओरिये बाड़े, इनको हरिये भागा रहा। अरे, ओकरे ओरिये ज्यादा भागी हैं राजू, जब बताओ तो सुशीलवा बहुत वो है, तरे तरे दारू सारू बंटवाई देता है। अरे, तो वो एक ठे दे त हम चार ठे देब, चला। तब तो तोहार विजयी है राजू, हम सही कहे। चला, कपड़ा पहन लाओ, चला। पागल है। चला। चलो। प्रधान जी की जय, प्रधान जी की, प्रधान जी की। बस, प्रधान जी की, बस। बस, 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 बस। ई बतावा। हाँ प्रधान जी। अबकी कुछ माहौल बा कि नाय हो रंजीत भैया? अरे यार भैया, प्रधान जी का चिंता जिन करा, प्रधान तू बन बैठे रहा। हाँ। काहे कि देखत है, दुई पंचवर्षीय, एक पंचवर्षीय जीत चुका है, दूसरा पंचवर्षीय सिवानो लड़त बा। अगर वोट चला गया त हमार बड़ी बेइज्जती होई। वो बाटेन मंगल ना, उनकर बाजार बनी है तो हमरो बाजार बनी है। उनसे ज्यादा बनी बाटे, वो 10 बजे रात तक बैठे थे बाजार में, लेकिन हम 12 बजे, 1 बजे तक बैठी थे। बस लड़कियन साथे रही, आप सब साथे रहबे त ये हमारा हौसला बढ़ाबे। प्रधान जी की, प्रधान जी। कहो दादा। अरे बोलौबा ओलौबा की? दादा। हाँ बचवा। अरे आवा हे, प्रधान जी आए यहाँ, कुछ चुनाव उनाव पड़त है, जौन कुछ सपोर्ट करबे। पलागी दादा। खुश रहा, खुश रहा। आवा, आवा, आवा। जय राम। आवा, आप सब बुजुर्ग हैं ना, आप सब पैर रखब, समझ ला सौभाग्य है। आप ही सबके तो बल पे जमन हम खड़ा ही दादा। मगर तू खड़ा होइ गया, जान ला, हमरे दिल में तसल्ली होइ गया। उ शिव मंगलवा खड़ा होइ गया ना, ओका सारे के देख के जरी थे। सार कॉलोनी बनवाए लेथा, हर चीज बनवाए के बैंक बैलेंस कइ लिन बा, सार पाँच वर्षी जीत गया, मगर कुछ करे सोरे से नहीं आया। मगर भैया तू खड़ा हो गया, जान ला, दिल हमार एकदम गदगद हो गया। देखत ह मड़ही में बाटी। एका जान लहा दादा, अगर अबकी प्रधान तो जान ला, तोहर सब दुआ से बन बैठे हैं, लेकिन अगर प्रधान कइ देबा ना त मड़ही से आए, अबकी दाए तोहरी कॉलोनी दुई कमरा बन जाए। कुल खाइ के बैठ गया, मगर कुछ करे खाली ना, बस खाली हाँ भैया, बनाई देब, हाँ भैया, बनाई देब। आप अगर जीत गए, ई झोपड़ी हट गए। ई झोपड़ी हट जाए, समझ ठीक है। टेबुल ओबुल लग जाए, यहाँ बगिया होइ जाए पूरा, तोहका रहा खाए खातिर। हाँ जीते। हम तोहरे से साथे ही, घबरा जिन। चलें, ठीक है, ठीक है। देही ओटवा ना? हाँ, पूरा ठीक, ठीक, ठीक। भरपूर घर दुआर सब। चलें, अरे ठीक। दादा, ये जान ला बस बस रख। एकदम बदली है जिन, हाँ, बस। नाही बदलब जिन। ना। हाँ, चला। ठीक, ठीक। चलो भैया। जय राम दादा। खुश रह भैया। हाँ, अरे के ध्यान दे, हाँ। अरे अबकी वोट दइ देब, ती जीत जाए। दादा हो, ए पिंडा दादा। चला है मुँह उठाई उठाई। अरे बहरवा निकरा राजू, का घरे में हलाई रहत ह। का भैया? दादा नमस्कार। खुश रहा। अरे अबकी हमरे प्रधान जी के सपोर्ट कइ दे, जीत जइहीं त। अच्छा बतावा, अबले कहाँ रहे तुसे? अरे का अबले कहाँ रहे? 5 साल दिखाई पड़े, अब तू बानर स मुँह लइके चला आया, देखत ह मड़ही क मड़ही, कहे हम तोहार हियाँ कॉलोनी बनवाइ देबे। एका चला आया आलीशान, एका आलीशान अबकी कराई देब, अबकी त मौका देबे, अबकी त इनका मौका दे। अरे दादा, हो गई एक दाई गलती हो गई, अबकी गलती ना होइ। पानी बरसत जैसे मेघा उतरियाइ आवत है ना, वैसे तुसे अब उतरियाबे। एक से एक जने बन के उबे चोरवन की नाई आई है। अरे काहे गरमात है राजू, हम अबकी पूरा कहता ही चमन बन जाए, चमन। वोट लेइ क होत तुसे फुसुर फुसुर करबे। अब वोट खतम होइ जाए, बैठ जाबा घरे। नहीं अरे दादा, एक दाई गलती होइ गई। देखा, अबकी पहिल, पहिल, जिताई दे, सबसे पहले काम तोहरा ही हो। भलमनसी इतने में है, तुसे गत्ते से निकल ला। अरे अरे काहे भाई दादा, दादा नाराज? कहाँ तक निकल ना, मूड खराब हो जाए ना, तो वहीं जाओ, ठीक है ना? यार प्रधान जी, ये तो गरमात चला जाता है यार। गरमान का जो ये कुछ दीन है, कुछ बा? का कीन जाए, चली? आवा चला, बाद में इनसे मिले जाए। हाँ, इनका संतुष्टे राज के लाई देख मिले। चला ठीक। तोहरे न ऊपर एक से सारे चलाई है, मुंह उठवाई के। खाली चला दादा का, दादा का थामाई। काम बूत एक न करे क्या, बेफालतू का परेशान अहइन। अब उहइ खड़ा बा भैया, उहइ क वोट देबइ, इनका सारे का ना देबइ। एक तो सब उठब बैठब सारे ना पार कइ दीन है, एक से एक चला है सारे। काका जय राम। राम राम बेटा। अरे कुकुर त काटत ना हो? नाही बेटवा, काटत नाही, हाँ। मतलब चीन्हे था। चीन्हत है? हाँ। अरे अबकी आई यहाँ वोट मांगे, ये सपोर्टवा के है इनकर। लड़ा कहाँ पर है? लड़ा था। उजी, उजी बैग झूठे झोला पहिर के। अरे, ई संजय लगा का? हाँ। ई ऊ चलत है। हाँ, बैग हुआ है, कंध ये मारत तो रहे यार काका। कहेन पक्की दारू, पक्का वोट। जब नशा उतर गए, खसक वोट। नाही, खसका एक दिन जिन करे रहे, यार। एक दिन करे। नाही, तब वैसे होए बचई। नाही, ई सब हो जाए। टाइट रहबे, तब तो जान मामले फिट है। एकदम टाइट हट गई। तब चला, तब चक्का फिट है, तब जान लो 20-25 वोट हमारी ओर से है। चला ठीक। तो बहुत बहुत धन्यवाद कक्कू, अब चली। चला भाई। जय जय राम। जय राम काका। भैया, काका जय राम। सीताराम, सीताराम। और बतावा भैया। बढ़िया बाटे, लेकिन हमरे प्रधान जी के ध्यान देहा अबकी। भैया, कई जने खड़ा है? अरे, दो तीन चार जने खड़ा बाटेन, हाँ। लेकिन कि अबकी दाईं सब तीरथ बार बार, गंगा सागर एक दाईं। ऊ तो ठीक है यार, हाँ। लेकिन जब चार जने हैं, तो चार जने कई जने के देबा, अकेला है? काका। ये बात समझा, लेकिन रहे। हमार बात सुने, हाँ। आपके दारू में नहवाई दे। हाँ। एकदम बिल्कुल देखा बचई, कहेन कलयुग में दूध मिले, आ द्वापर में घी, कलयुग में मदिरिया मिली, सोच समझ के पियो। मदिरिया उदिरिया ना चाही भैया, हम तो का चाही? हमका इहे भोलेनाथ बहुत आज तो फोटोवा देखे। 20-25, हाँ। वोट पक्का है, जा तो ठीक। तो हमें देखत है, सारे दुनिया के लोग खाया यार, परेशान के यार, न गांजा दे, न दारू को है। हमका परेशान कइ देत हैं, जे देखत है कही वोट दे, वोट दे, केका केका वोट दे जाए, बतावा। जेका बढ़िया देखे, उहीं के दीन जाए, आ के उहीं खियाए पियाए, पहिन भइये, रुपये सब जाए झर। लड़किया हियाँ आवा, इधर मिली काउ पढ़त लिखत हन, कुछ समझ में ना आवत, कुल कपिये गोची मोची अहइ। देखत नहीं, यहाँ इधर कापी खराब, कहाँ गए रे तो धन? हियाँ आवा। जयराम भैया। भैया जयराम। जयराम, जयराम, जयराम। और का हाल बा? अरे बढ़िया ही बाटे। नमस्कार। कैसे चलत गया? अरे हाँ? गोड़े हाथ से चले और का, मोटर गाड़ी से का? अरे पूछत है, कौने कौने काम चलत गया? अब बतावा यार, बैठे, ऐसे ना है, हमरे भैयो कितने प्रधानी खड़ा हैं। अच्छा, अच्छा। तो एह नाते से के ध्यान देहा। हाँ, हाँ। और जौने लायक रहत जाबे, पूरा सहयोग होए। चला ठीक है, आपकी लड़कियन बच्चन के अच्छे स्कूल में करवाई देबे भाई। अच्छा, अच्छा। आप घर, हाँ, सब पक्का बनवाई देबे। चला ठीक। सिर्फ एक दाईं मौका द बस। हम पहली दाईं लड़त ही। कुल तीरथ बार बार, गंगा सागर खाली एक दाईं। हाँ, हाँ। अगर खियवे पियवे भाई, ओटवा त मान ला, हमार पूरे घर के पूरे परिवार कुल ओटवा तोहई देवाई। बतावत है। हाँ, हाँ। कई बोतल चाही? अब का बताई, हिसाब से पहुँचवाई देहे, अब जानते हैं हमरे परिवार में सब पीबे करत हैं ना। एक पेटी आपके यहाँ पहुँच जाए। अरे तब तो जान लो वोट कुल तोहरे ही है। बस, बस। लेकिन यहाँ एक ध्यान देहा। अरे, जा, अबकी जान तो है, विजय यहाँ। ई जान ला, अगर विजयी कइ देबे, तो जान ला, तोहार मड़ही से अबकी पक्का बन जाए। चलो, ठीक है, ठीक, ठीक। चलिए। हाँ। चलो भैया। हाँ, ध्यान देहा। अब प्रधानी निष्काल गई है, नहीं, ये रंग झाड़, जेकरे सारे कुछ नहीं, ऊ खाए को मरत रहे, वो सारे। जयराम भैया। अच्छा, जयराम, जयराम। और बतावा? ठीक है, का से फिर प्रधानी लड़त हया का? अरे हाँ, बड़ा पसीने उसीने होइ गया है यार, गर्मता गरज गए हैं, मुरवा बहरो मुँह। और बताओ भैया। ठीक है, ये है। अब ये हमरे भैया खड़ा हमरे प्रधानी यार। हदाय जीत जात गया है। हाँ भैया। एक्को दाईं तो हाल चाल लेइ आया हा कि रंग झाड़ झाड़ प्रधानी लड़े आवत जात है। अरे भैया, पहली बार रहा, गलती हो गई। इलाहाबाद में जमीन लेके मकान बनवाया है और जौनपुर में मकान लेके बनवाया, पैसा कुल प्रधानी के पैसा चूस ले गए, ना नाली बनवाया, ना चकरोट बनवाया, कुल लैट्रिन खाई गया। और का खवाई है? भैया, लैट्रिन ही पूरा खाई लिहा तू प्रधान जी। अरे यार, लैट्रिन खा ले, लैट्रिन के पैसे। उहे पैसो भाई, कुल सबके लैट्रिन देहेन, हमरे यहाँ कौनो कुछ नहीं व्यवस्था कइ पाएन। तो तू लैट्रिन लेते ना। अरे यार, लैट्रिन के पैसे जात रहा। जब मनई वोट देई लागत है, तो बहुत आगे पीछे तक सोचा था, समझता है कि नहीं? सही है, लेकिन एनका 5 वर्ष ही होइ गी समझइ में। एक पैसा लेना न देना, हमका ओटवा दे रहे, निपोरवा दे रहे, चरखवा दे दे। यार प्रधान यार, 5 वर्ष बिताई लइ गया, केहू सारे देहा ना कौनो चीज, एही बदे तोहरे ऊपर गुस्सा लागत है। कहाँ सपोर्ट करी हम? बतावत है। तू जवन कहा उहे त करत रहे। काउ करत रहे है, जवन करत ही। इही नाते तो के, अच्छा, ये, वहाँ होरिस। सुनील प्रधान। जिंदाबाद, जिंदाबाद। देखा उधर नारा लगावत आवत है, इहीं ओरी तू नारा लगाओ, शुरू करा। चला, शिवम प्रधान जी जिंदाबाद। शिवम प्रधान जिंदाबाद। सुनील प्रधान। जिंदाबाद, जिंदाबाद। सुनील प्रधान। जिंदाबाद। देखा बार बार, अबकी देखा सुशील भैया बार, एक के बार। शिवम प्रधान जिंदाबाद, जिंदाबाद। शिवम प्रधान जिंदाबाद। ए भैया, चुप रहा। हाँ। का हो? तो हम खड़ा हुआ है का? का करी, खड़ा ना होई? एक्कौ देहा है, खड़ा ना होई? तोहरे आगे खड़ा हो गया। अरे तोहरे आगे खड़ा ना होई, का करी, तोहरे पीछे खड़ा होई का? हाँ? प्रधान, हमरे प्रधान के ऊपर खिलाफ तू बहुत, जान ला, अबकी बहुत गलत करे है। एक बात जान लहा, बगल हट, बगल रहा, प्रधान प्रधान के बात होत है, ज्यादा बोले के कोशिश जिन किहा। अच्छा। हाँ। ए भैया, शांत रहा। कहाँ रे बात? अरे, शांत रहा। अबकी वोटे में जे जीते, पता लग जाए के केतने पानी में बा। ई बात तो सही है, अब तू जीत लेहा त बताया। एक पंचवर्षीय जीत लेते हैं ना, वही तोका से वहीं खियावे पियावे में लगा है कि गाँव वाले ध्यान गाँव गया था, चार जगह मार खेत निकाल उठा। भाल भी से कहे वाले कहा था, लेकिन अबकी शिवम प्रधान जिंदाबाद, जिंदाबाद। प्रधान। तोहका कइ दीन, बीच में ना बोला करा। पकड़, पकड़, पकड़। सुनील प्रधान का महन का तो अरे, राजू ने सुनील प्रधान, हम कहाँ पे, ये जान लहा प्रधान। बस, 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 बस। दिन, प्रधान इनके ना है, हम लिया जा, लिया जा। अरे, तू अपन मना अरे, कई दिन के है, इनका रोक लो। आज इनका उठा रखा, हम लोग आ जाते। ये, चला, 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 चला। ठीक, ठीक, ठीक। दिखाई दे।